Thenu. Tiki me ku. Süsie si cho dau se. Kata ko kalu sia wo. Süsie, ke khe. Chüsü kemo. Kehou keseu. Siro aze keze dudi. Hachüde tha. Ni piu riu. Süsie, kemekü akhe pekü ya ke japu. A dinuo, a khrietho, Barack Obama. A zeu Manmohan Singh. Hor keba keteko. Apuo a kelhouzha pushü nu kecü, a nei thor. Kehou cüri a, a kelhouzha pushü ro uko pete unu mü phine che do. Kecüla mü ya athi do ya nu mü de ya che. Mu se je thana ke pra adenu nu. Henu ke di phi zo me che. Lina ye shiba. Masakla. A kelhouzha se puotsolie ho derei kenie tho tho bu pushüro. A kelhou thüre nunu, a penuolie tse nunu vor theke tso. Continue zo di lhou vor ya. Lhou kemo ti bu ba mo. A ni chu ke chi yo bu zo di a pi chi ka da se. Keja me kecha. U themia ti bu ki, he me ke me ye thobu cheketa me puora si mo. Tiri be me la. Kecüla mo ya, ke me la ni ya ke mo la. A la shü, sisa rüdi mechü. La vor rühou mechü. Süsie kinu dieliekevi japu mechü. Kenie thohu pushü tuo. A leshü phrü balie mo. Class reject kinu, theology photo kinu. Theology ke bu ke zet pulu. A leshü phrü tuo ba ki. A nei thor. Ba mori football bu ke zet. A va puo vüshüro goal kenie chüya. Chüsü, one kick, two goal. Kenie, kenie ri a nei se. Nagami kenie. Nagami puo puo mo, mori Nagami se be puo mo, Nagami kenie. Wrestling. Va kenie Nagami kenie nu champion chülie. Very soon mia puo rei a ngu mo. Sir a la vor, nanu ro kecha nhie ki kon he chukelie ya. Kelie kemo ki zori. Methu kinu vor ya mo. Kecüla mo ni methu vor tsü menga. Sala a tennis he di kinu vor. Hoki ko, kun he zori. Chübi, dete ngukelie ya. Chübi pe ali khu ke tsüchülo. Zanu ki tsüshüri, zanu ko bu, desi, zache ko kenie lu chübi. Süsie a la vo dieliekevi sa te ri, sali kecha nei tho. Di zanu ki kehou ki, kevi ngulie ro, apuo va solo chenu di ake ya. La a ze mi dete ngu ze mo. Vo vako ni solo chüshü. Kükre dieliekevi japu, a ne hü sele ya tüva. Vako apuo USA kehou keja pu nu kepu nu va. A ra ni di fe khole. Di puo ki over le pe. Pe me kekralie kinu kehou va.